Ɓe nguura nde. Yo haayi fi. Golle ɗen. Men jokki onon le. Nam ko sewɗo nden. Mi nanaali tana. Nene Biro. Na. Hannde non, e wonuɓe Conakry e marɓe entreprise wiyeteeɗo Broual Solaire. Ɓe ko ɓiɓɓe ɓe ka meɗen gaaɗe. Haray ɓe iwi Konakiri. Ɓe ari ka men ga. Awa. Ɓe hewti ka suudu ɗo. Hiɓe ari waɗangol en ndayngu. Awa, men. Jaaraama, barka ma. Ɗon ani kon woni ndayngu? Ko kuuran. Teddungal e mon. Haray hannde ɓe waɗi kuuran ka suudu. Jaaraama. Mi huɓɓinay ɗi jooni, mi naɓa on toon ƴiyon nani. On jaaraama, on jaaraama. Barka ma, barka ma, barka ma. Barka Allah. Yo Allah ɓeydu waɗugol. Amiin. Allah waɗu hijaabu en. Allahumma amiin. Allah waɗu barke mum. Amiin, yaa Allah Rabbi. Barke golle ɗin. Amiin. Allah suuɗon yitere ayɓe. Allahumma amiin. Allah ɓamti ɓe. Amiin, yaa Rabbi. Barka nene. Allah waɗu barke. Ɗon e jam. Amiin, yaa Rabbi. Yo Allah. Yetto Allah men waawi ɗo. Kono waɗde. Nen Biro. Na. Haray ko teddungal e mon, e miɗen ndaarde si ɓe waɗi peinture o balɗe tati ɗo ni. Ndaare non hara mi yaana e koto. Awa. Hara o tawdete ñande ɓe jontata on suudu mon ndu. Awa. Hara jooni o yaltay ɗo. Mayen ka suudu ko toon waalto ɗon. Awa, men. Nena, kaŋŋe am ɗen. Jaaraama, du'a ma. Et puis, vous savez ce que Néné a fait ? Néné a enlevé un sacrifice pour tout le monde. Jaaraama. Elle m'a même pas dit, hein, je te jure. Jaaraama. Nourriture mo men, aya, ñamete, ñamete, fop lanni ga. Maaro lanni, piki ni fop lanni, jaaraama. Nebba lanni, piki lanni. Donc, je demande à un partenaire de confiance de nous aider pour avoir de la nourriture pour Néné. Le riz est fini, le charbon est fini, l'oignon est fini, l'huile est finie, tout, tout est fini là. Parce que mi soodno kadi sac ɗiɗi maaro mi addi, ça fait deux sacs de riz, 50 kilos, 50 kilos. Et fi maçon ɓe ga lanni, donc, piki ni fop lanni, je veux un partenaire qui va nous aider à trouver de la nourriture pour notre Néné Biro mondial. Kamɓe tigi ka ɓe ƴettuno ga maaro, ɓe itti sadaka. Néné, Ma. Jaka no men humpitike won ittanno men sadaka. Du'a, ɓeydan ma barke e du'a. Ka misiide. Ka misiide ɓe naɓi ɓe ittani men sadaka. On jaaraama. Menen e partenaire ɓe fof. Du'a mi tuma, Du'ani ma ka dingiral. Jaaraama. Iyo. Mami. Awa, ka Teddungal e mon ngon fof. Mami. Je me demande le jour qu'elle va habiter dans sa nouvelle maison. Elle a barke no foti. Jaaraama e mon ɗon. Awa, Néné. Mami. Ko ndiyan tun mankani en ɗo, anndi si a darni suudu kan ndiyan alaa no satti, hein ? Vraiment, sonnaajo okkuɗo men on fiɗan ndiyan, yo Allah waɗu barke e makko. Elle a levé le sacrifice, mais ko ndiyan ɗan woni yaltaali. Kono miɗen torii Allah, yo Allah newnan men, men heɓa kadi ko ɓe waɗa ndiyan hara no moƴƴani men, Néné am. Néné yo. Ma. Men ñinni, haray e miijo amen ngo kadi, ko ndaarugol si en heɓay sonnaajo, hara en jombanay koto. Awa, Néné. Hara o heɓa israaɓe. Julɗo. Hunde nawaa kono julno ɓen no jokki ɓe. A du'a ma, a du'a ma. Ɓe fonti kaamirude, a du'a. Oui, Néné. Nani? Elle est très humaine, elle est très intelligente. Ka misiide ka men ɗo, Elle n'a pas pu aller, mais elle a dit, on me l'a dit, hein. Teddungal e ma kadi, nani? Awa, Néné. Barka e na. Gogol ma e jama ma on fof. Awa, neene. Kala wi mi, donc, Nani, Allah jaɓu sadaka on yottinani miijiɗi. Elle n'a pas de moyens, mais elle a fait. Dieu va la bénir, inchallah. Mama. Allah, ça fait plaisir. Neene, yo ɗon humpa, ɗon humpa israaɓe mon. Hiɗon humpa israaɓe mon, yo Allah okkoren sonnaajo mo Allah waɗi barke e mum ne. Ɗon humpa. Hara dankoto on, dankoo koto. Neene. Hay huunde alaa ko na julno ɓen tigi tigi tigi. Ɓe yeddi hino ha julno ɓen ɗo. Julno ɓen. Imaam. Ah, imaamu ɓen. Imaamu. Imaamu ɓen. Ɓe jokki, ɓe yeddi hino moƴƴa. Nande ni na uno. Ɓe nguura nden ga gollina ɓe. Yottinoy innde men. Ɓe du'i, waɗi goro. Ɓe du'i, ɓe ɓamti tugalal diina ngal. Wayyo neene. Nani. Yo Allah jaɓu sadaka on, neene ya. Teddungal e ma. Allah yottinani e yiɗa. Nani. Awa. Jooni toroɗen Allah. Yo Allah okkoren sonnaajo mo Allah waɗi barke e mum. Allahumma. Ka hiɗo miiji ga, heɓay sonnaajo gaaɗo fii koto? O, hay si tawi hawa ko honɗum, min, miɗo ɓaawo ma. Donc, hiɗe faala sonnaajo fii koto, nan neene. Awa. Foti ara koto no yalta ka laptaana ara ɗo. Hara enen mari kadi sonnaajo mo Allah waɗi barke e mum. Humen ngal dewgal. O ara ɗo, ara o kanko e koto wonta ka suudu maɓɓe. Onon kadi wonon ka suudu mon. Fotton ka salon, ndaaron télé. Awa. Hara ɓeyngu koto defana on ñiiri e maafe, ka neene. Non woni. Hara o weltike. Hawa ɗon. Ɗo mawɗo. Ah, je veux un partenaire qui va acheter une valise remplie d'habits pour le mariage de Koto. Qui va lever le tenue même. Je dis que la dot là, je dis que les partenaires vont le faire. D'ici demain, s'ils voient l'émission, ils vont le faire. Ils vont me dire, Mariam, je remplis la valise. Mariam, j'envoie les condiments pour le mariage. Mariam, et puis, même, mais des valises, mais alta sonnaajo jombete. Mais ko woni kam, et puis, mais ka sonnaajo jombete ka. Ko moy tantamen teŋe ɗen, waɗa teŋe mo 1 million ka 2 millions. C'est maintenant qu'il faut faire. Ça se passe comme ça chez nous. Assistance humanitaire d'urgence. Le souhait de Néné, c'est de voir sa belle-fille dans cette nouvelle maison. Jaaraama duɗa. Jaaraama gagne hande. Ni wani awa miɗo wawa mi haala. Hara wela hara. On veut une femme pour notre koto yo. On veut une femme pour notre koto. Comme on met ça dans les valises, hein? Teŋe ɗen, ko ɗe jelu wonde waɗde, qui va faire ça? Mes partenaires, mes tatas, mes tontons de valeur. C'est que dès que je parle, mes tatas disent, Mariam, ce que tu veux là, il faut nous dire, on va appliquer ça. C'est pourquoi vous me donnez de la force, vous me donnez, c'est-à-dire, vous faites de moi une reine, hein? Partout où je passe, on dit, c'est Mariam, c'est elle, Mariam Touré. C'est pas Mariam, mais c'est les partenaires qui font de moi ce que je suis là. Alors, je vous dis, peut-être d'ici demain, on va remplir une valise. On va faire ça. Ça, c'est pour le mariage de notre koto. Préparons la dot aussi, on dépose quelque part. Nourriture, on faut préparer. Iyan non Allah no okkora en sonnaajo mo Allah waɗi barke e mum, dankantooɗo en koto e neene. Neene wara o dikkora boobo gorko. Ko faale am ɗin. Wayoy. Neene. Je te dis, eh, o dikkora boobo gorko. Ba. On jaaraama. On jaaraama. On duwanaama. On weltanaama. A weltanaama. Tugal diina. Jaaraama. Jaaraama ne. Adama. Jaaraama. Weeru Kaŋŋe. Jaaraama. Jaaraama. Vous avez vu, c'est son souhait de voir sa belle-fille. On va appliquer ça encore. On va le faire. Jaaraama, neene. Jaaraama, neene ya. Barka. Barka Allah. Barka mon. Barka mon, sukaɓe. Barka mon. Barka mon, nani. Barka mon, nani. Elle est tellement aimable. Barka mon. Une maman que j'aime autant. Neene, neene, so wullal na. Neene, so wullal na. Allah okkora en sonnaajo mo Allah waɗi barke e mum, nani. Amin. Ko nani. Barka ma. Barka mon fof. Barka mon. Barka mon. Barka mon fof la take. Barka nan. Ɓe ɗo wokko no weltike. Imaamu on kadi ko wana non. O ñaami? Imaamu. O ñaami? Ñaami. Ñaami ni lootike. Jaaraama no wakkili fii ɓe, Allah okkoren debbo oɗo ni, ko dankanto en ɓe. Lootike jooni. On non, onon on ñaamaali. Ɓe ñaami biro an. Ñaami ni lootike haa laaɓi fof. Uppinaama, uppanaama haa laaɓi fof. Alhamdulillah, Dieu merci, on va vous laisser. Mesdames, messieurs, bisous. Prenez bien soin de vous.